For the first time, ami je jinissan degir, siyan olode Arunachalor buro manuchunor citizenship-an somadhan obatte ekkan alo dege. Juju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-or bekkunore welcome janang. Ecche nuo bojorot amar Chakma Reporter special show-t, ecche ama loge Dainottun ikko gorba Krishna Chakma, te ei show-ot age. Te mui se tare bego akko thank you janem. Tallo hoda hoine, ei akko show-bo bara kiniyo tallo hoda hoine, hiju ground-ot te amare update diye. Te ei se ground-ot hi soler, Dainot Changma Hajong-o ugure movement or tarar even ekkan meeting-o age, Chakma Hajong Elders Forum-or, te olode Chakma Hajong Elders Forum-or office secretary, te ami tattun detail guri janibar sebong. Krishna loge aro se loge mor aro tinjon guest agon. Tumi do je tarare sino. Bego akko mui Krishna Chakmattun janibar sem, te ama viewers-unore je update-tan amare diye, siyan te ama viewers-uniyo hobor pan pagori, hiju ekka Dainot hi soler, sini ekka hobor. Thank you, Tejang. Bohut bohut dhonyobad, ecche je boro Chakma Reporter-o je bujile buji hoyekkan hoda mane hobar ba proshno hiju guribar je opportunity-an dili. Te ground level-o hoda, to bekkune hobor pei, tumiyo hobor po, bek social media-t age. Ikkunu je amar Changmagunoyo je andolonot, amar citizenship andolonot guri pelondoi. Je jindi pai hi MLA lok, MLA pije pije beradon, hi MLA candidate-o pije pije beradon, hi Arunachal-o egun no olode barettun ani ani nijor nije promote gotton di. Tobo tar phole yo Delhi jede yo mui ekkan gom hobor sunnong di. Iyen specially olode ama ei Changma burogunor citizenship-o hoda. Suna mote mane je ama citizenship, Changma burogunor citizenship-o burogunor issue-bo bile solve obatte jar, se bisoye mui Suhas dattun hono kadi te je deal gore, tattun mane jani dibar sang. Jahate mui sidu jene je ama manuchunore janai parang. Burogunor je citizenship age, se citizenship issue-an do Arunachalor hono organization-e follow no gotton. Ebong bekkune huri peleyondoi. Judi organization follow gottonne oi, siyan olode Chakma Hajong Elders Forum, jibe jekke visit gojjegi sekke NHRC loi dega oye. Te plus je Chakma Hajong Rights Alliance age, tar partner ijebe CDFI case-ani follow gore. Te latest je order-ani ecche, siyan mui ekka bujei dibar sang, jiyan noi hinamoi Arunachalor Chakma-unottun hobor pana uchit. For the first time, 1996-ottun dhuri burogunor citizenship-an somadhan obatte ekkan pot hulle. Siyan olode ami National Human Rights Commission-ot illegal census-o ugure complain gojjei ebong illegal census-o iyot je citizenship application-ani age, sini process no goranar issue-an tullei. Te sei case-anottun latest je direction-an di, 28 tarik December 2023, National Human Rights Commission-e state government-tun ikke uttor makke. Te mui ekka guri se jinissan bujei dong. Issue-an olode Arunachal Pradesh government-e hoyede Chakma-une nijei application jeni submit gojjon, siyen incomplete, tara oath no lon, tara sign no goron, te bibinno karone ekkan citizenship application-o process gorano no oi. Je case-an age citizenship case-an, siyen already Supreme Court-o case soler, te siyen sub judice, te senotte National Human Rights Commission-or intervene gorana uchit noi. Te National Human Rights Commission-e amattun uttor makke, te ami jobab dei. Te National Human Rights Commission-ore ami jiyen uttor dei, siyen olode sub judice olode jiyen ore ekhono hono bichar no oi. Citizenship-o ugure diyen already bichar oi jiyegoi. Te jiyen pending age, siyen aro sub judice noi, siyen olode compliance ba implement guribatte. Te je Arunachal Pradesh government ebong Home Ministry-e je mije hoda hoye, je Chakma-une oath no lon, sign no goron, senotte tara application-ani reject gora oye. Te ami siyot 12 jonor hinamai nam dei, mainly hinamai Chokhamottun. Bele ei manuchchune oath sign gojjon, oath loyon, police verification report clear, migration certificate age, tara posa citizenship peyon, still hinamai central government-e ar state government Arunachal Pradesh-e mije hoda hor, tara iyeni ugure decision no loi. Te senotte ki je latest order age, National Human Rights Commission-e hoyede, mane ama contention accept gurinei guri, Arunachal Pradesh government ar central government-e ei je 12 jon Chakma agon, se 12 jon Chakmar je application-ani age, se ure tar comment dito. Te for the first time, mane ei je 12 jon Chakma Hajong agon, jarar application-ani hinamai process obo, siyeni ugure ikke bichar or. Te iyan ekkan difference olode National Human Rights Commission ar Supreme Court-or moddhe. Supreme Court-ot hono individual petition adjudicate no or. Supreme Court-ot je petition-an dala oye, se olode goda bekkani application-ani process guribatte, comply guribatte. Te Supreme Court e siyot hono individual hinamai case ani determine guri no pare. Haron Supreme Court olode ekko appellate jurisdiction. Te Supreme Court e hon sanatte hinamai as a citizen, as a citizen noi, se decision an di no pare. Te se decision an di no pare hine Supreme Court e hoyede status ani hi. Te ikke Supreme Court ot je status an age, siyan olode hodokkani application submit gora oye, hodokkani noi, hubon duplicate, hubon aji jiye, hubon aji no jai, siyeni ugure state je legal aid services authority age, tarare report dibatte hoye, se report tan icche. Te icche se report tan ejana poredi 19 April 2019 hoite ikke porjonto last 5 bojore hono jone hinamai ekbaro hinamai Supreme Court ot hearing noi. Te it means jidukkun organization agon, tenga tullon, fagaragiri gotton, actually tara hono hinamai citizenship application ani hondokkore process guriba no don. Te judi citizenship application o onani process oi di oi, sale hinamai iyanor maddhome obode. Te mui ekkere 12 jon manjor hinamai nam hodong. 12 jonor moddhe olode hinamai Lokkhibala Chakma, te hinamai Kamal Mohan Chakmar mok, Chokamor Bosti 1, Ravi Kumar Chakma, te je Chokamottun, sen tin number olode Sukro Chakma, again Chokamottun, ser number olode Bimal Chandra Chakma, 75 years, panch number olode Lamba Chakma, Chandrasen Chakma, Pradip Kumar Chakma, atto number olode hinamai Gyanajyoti Chakma, Lokkhi Bilas Chakma, sen olode Chakma Bosti 2, Chokamottun, 10 number olode Sri Manik Chakma, 11 number olode Bala Chandra Chakma, 12 number olode hinamai Subal Chandra Chakma, te 13 number olode Doyal Muni Chakma, ar 14 number olode Shanti Kumar Chakma, Chokam Bosti 3. Iunor je application ani age, as per law, bekkani complete oye. Te hopefully, judi NHRC order anot judi comply gora oi di oi, NHRC judi follow gora di oi, ba ami judi convince guri pari di oi, ei 14 jon manjor application process obo, ba at least jobab di heba. For the first time, ami je jinissan degi, siyan olode Arunachalor buro manuchunor citizenship an somadhan obatte ekkan alo deger ebong siyan CDFI ar hinamai je chat milinei mili jekke hinamai chat or puro delegation eni NHRC ami puro guri nuo guri revive gojje, senotte solette, Supreme Court ot hissu no soler. Ta ei je 14 jon, 14 jonor nam hole aro tara do bekkun Chokamottun. Aba jidukko application submit gora oye. Te siyot to mane best of the best ini choose gora oye de. Yes. Te state-e do jiyan to hole bagiyani mane excuse de, reject guri de. Mane negative recommendation di de. Te mane case-an lamba hanon nei Supreme Court-ot. No, te ini olode 14 jon, ekku NHRC ini individually tara magette sorkarottun. Sorkarottun magette, yes. Accha, siyan ekkan gom hobor Changma unotte. At least edok bojor je case-an soli ejer, at least ekkuno conclusion-o sinettun se iyegan ekka lage, tumo ugure dokke. Ar iyot citizenship pele Arunachalor citizenship issue-an solve olo diye. Ebong se citizenship-an hono onno manuchune follow up gurinei no oi. Arunachalor Chakma-une je jinissan buji ebak, siyan olode Chakma Hajong Elders Forum, Chakma Development Foundation of India, amar je core team-o age, siune milinei guritte, bakiune hono no gotton. Na, ekkan jinis mui hobar jang olode, iyot olode ekkan gaonot manuchunor je audience-un agon, hoyekko public-ere dawot-tan de pare. Ei 14 jon manuj bekkun olode Chokamottun. Te ek dagi do obak ami Dibanottun, Bijoypurottun ba Diyunottun, Subanjurittun agi. Te ei je 14 jonore judi ba NHRC-e judi dole dale report pele judi ini process oi de, te ek dagir je dawot-tan mui hobar sangor, siyan olode Chokamottun pele mane 12-13 jon pele bad bakigunoro mane solution bek oi jebo diye. Na, amar issue-an do olode ekko manye buro manuchun citizenship pede otte. Tarar jittan olode ami ekjonore no dibo. Amar jittan olode ekjon, at least ekjon ole ok, bakiune ar hi application age, at least je godan age, je prohibition age, siyen ses oi jabo goi, te bagiyani ekkan ekkan guri solve obode ai. Jodi koi bekkun ek somare voter list-ot na utton, aste guri utton, te iyan aste ki guri obode ai.